Sta stawīda daubā, kawīda en wārans kērdans arwiskai turīlai būtwei swinta, beggi dabber niwārai zmānes stwi widāi wisawīdiskans pergimmans, kāigi stawīdans jūrjas laūmans. Kawīdas sindīwusis na stabans, be sta stawīda daubā stwi erpilninta sen stabans, be stwi tenka līkuta appi. Stas spārts labban deīktan per meditācijans. Stwen krūtan garrin mazīngi sindītwei be meditītun. Mazīngi dīgi ēitwei biskin paneikautwei, ebdirītun dauban be stabans, be mazzi būtwei ebtiktun laūmans. Tēt dīgi stwi ast gērbas ni tēr ezze laūmans, adder mazzi būtwei dabber tūls. Gērba ezze stans wilkatlākjans, kawīdai bēi zirgāi sklaitgalwans. O, kawīds stabs. Kawīds stabs. Jā, zentli sta zirgāi sklaitgalwan, ikāigi zirgatlākjai, zirgatlākjai. Tenēi mazēi izpilnintun twāise kwāitan. Mazēi izpilnintun kwāitan, ik wissan segītun tikrōmiskai. Dīgi kits stabs. Adder zmānes deznimai ni waīda, kāigi izpilnintun wissan tikrōmiskai, sis paggan mazzi būtwei ni prawerru madlītun izpilnintun kwāitans. Beggi tenēi, stāi zirgāi sklaitgalwans, mazzi izniktwei, be dabber ka nika segītun, ka ni būlai spārts labban per zmānin. Stawīda daubā. Spārts labban deīktan, adder kāigi pirzdau kīrausen ezze stans pergimmans wissans bilīwusis poltergeistai. Tūlan poltergeistai. Be jā, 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 sta gērdans. Zmānes kirdīwusis wisawīdiskans gērdans, ikāigi ainunts ka nika segēi en undu, sen undan, dēlbja pa undan, anga ikāigi skrēilei dēlbja undan, ka nika stawīdan. Kār en rēizan tenēi nika ni widāi, tēr kirdīwusis stans gērdans, adder kitāi widāi stans laūmans, ikāigi, nu, stawīdans gennans en jūrju. Deznimai sta bēi naggas gennas. Tēt, nu ka, prawerru ēitwei unzai dirītwei tālis, kas tēr tālis.